Tala? Lu tala. Anu. Ni apa, ni apa ni? Mawite nu, tha kan tam tala. Mawite ka lo la thawk le. Tha kan tam la? Mawite gari lakah ka lo mi ta, Lalpa nang le. Runung ni sir ti gari lakah mi so wa nang beng nang pi ni nang ta la pa dam. Kal lek ta la kuma teng dia mana nong pini zong ta kan rong su tu Jisu ni dai si. Mawite, sun chu na kal le na thawh tak ko mi kha. Um na ka na ka Pathian kha thei kum sa pak e. Sia lo ding um ding kha. Kawng ka lei ka suak tuk lai e. Sa lei kan ti kha. Takte kan Mawite. Ham lai ham kan sim kan Mawite. Takte a suak ding kan a sim ding kan. Kawng kan Mawite. Na kal lam lo kan nu kan nak ni klar kan Mawite. Mawite, something, something ko ah. Dari mate. Hello? Hello, Mawite, nang ro ma? Ih, pek mi lo, ka nang tu lo dasan phone mi a pa? Lu mawng bâk kan lung sung mi kan ah, ka tham lo la. Aw, ka tham lo mi tu. Rian ṭuan ni ka tham lo e. Ih, tapi kan sunna mang, kai ar sa kan deh, kamu deh, mana? Aw, tu le, nang ṭuan lo mi kha tham mawng e. Nang ni kha ta nak, tai si um kan ni sia pa? Aw, hi la ka ṭuan la, rian ṭuan ka tham lo tu ni. Aw, ka rawh tu nak. Sikon silai chu college a kai nâk thawk hen, hawikawm dik rawng nak rawng kawm mi pa hen a thei thang. Chu thawk hen chun a thinlung danglamnâk hen Mawite ko khat rawh. Kei a san rawh chawk a. Kei a san rawh chawk a. Kei ni ko, kei ni. Hello. Dam ma, Masha? Ka dam, na dam ko rai. Ngai bâk chu ah. Ngai bâk, ngai bâk, ma de ah. Ku de no. In ah um ko e. Kim tham yo ma? Ih, um chu ne. Ja na ya um ne dam ah. Tang lei a hmang? Aw, ih, ta thum biala rong la tu. Nang ka chan hi ke, kei nang ka chin thum ma ta. Aw, ih. Nang la, nang la. Aw, ih. Ta nang la, ka ko shak la. Aw, ih. Ko la. Aw. Tu diang ko ri ja tu. An rong nun ha. Me ta kua ben ni. Ai. Dam, dam. Kan hmu lo na ko to ra ko ya ko ra. Jadi apa ma kan ko ni? Thinlung sa saya mau kumpe. Ma kan ni thinlung kan sim. Li ba lo me, li sa papa me tu kaw. Aw, ih. Bâk sa. Aw, warung saya mau, rumah. Thinlung kan sim a pa? Kan ngai bâk, kan ngai e. Ih, awkward mi ta nu. Ṭuan mung ni ka, ngai kan kon mang mo kan ta, um marak kali he. Ngai kan tu lo ni. Lu la, tu, kai bang nang kan kon ngai. Ih, nang kan ngai. Nang ko ni, ka ngai ko ni. Ih, lu ko. Put tawh rawh. An thiam e, nang chu e. Tang la, na. Waiter. Waiter, waiter, tolong. Alekhun fin na ha ka ngai wasan. Alma tu lo bâk ba lu ne. Lo bâk ha na. Kan bi ta zei tu na kawa ai si lan ko. Aw, chang dik be. Chi tuku belta cha tuku belta dika. Hâwi mi chu, zei hawng la, lang lai kan zau, kan zau te nia, kan thar thar, zau, kan ei bâk e, mawhphurhnâk kan ei bâk, rang sun, rang sun mai le hawng te le mi, score e, rang sun, zei le her, zei zong, zei hawng, zei bu la simple bâk hawng ka, zei te ma, zei thil, buang te ma, zei te ma, sam la, hawng ka, zei zong hawng si bâk e, zei hawng la, kan ei, restaurant te bâk. Tawmte kan pâk lai ve, mama, kan ngai bâk ve. Hâwi ma. Hâwi ma. Hello. Na dam ma? Ih, dam, Mawite. Apa sân bai chu ti tawng ni thawng thawng. Aw, na zah thawng ni. Dari ta khat kul ni thawng. Aw, dei ti nang thawng wa ta zah lai ba. Ta zah lai thawng la ku hi ti thawng a khat ta thawng. Ko le ko nang thawng ko nang ni ben tang da chu. Aw, ko chu nang thawng lam chu ko chu le. Sa tak hawng tlung e. Khawng kan chun ka chawnh a. Ka chawnh, khawng chun hawng kan la, khawng kan sa tam tam ko de. Kan ngai ngai khawng kan ti ka tawng ta. Kan tam lo tam sa. Ka chun hawng ka e. Ko lo. Tlung at mi, ka tlung ko, ha sa nak ba. Hello? Hello? Ka ngai bâk chu. Hâwi ma, ka ngai ta. Zan lei tlung at mi, ha ko, ka ma. Zan lei tlung at mi? Zan tlung mi phong re. Chuti tlung mi ta. Aw, sorkar chuti lai. Aw, i darsa vial ticket na kat rawh a? Kat rawh, dar le ta, dar si rawh. Aw, i ko chun, dar si, thil phong kat la a? Ko rawh. Ko rawh. Ko rawh, ko rawh. Nu sa tung na. Zei ka duh la chu lam kan ngâk ka tawh rawh. Nang ngâk duh ding chu thil lung um lo rawh, lam chu rawh. Nang tawng thu kan pêk na tla kha. Zei tal seh, lam le kan thu kan pêk na tla kha. Thil a pâk la. Nang ko rawh kei bang. Asal nang busy ka tawng ni silo ka. Zei busy nang tawng, nang sawng ding, nang tawng sawng ding. Nang sawng buan na tum pun ka, nang nu le nang pa la ka bawng na bak? Ba? Bawng na bak. Zei nang man tu la tu, nang man tu nang ko rawh. Zei tu nang si tu la. Mi pa bawk chu na thil lung dik lo mi tu maw. Bai ba ba la chu, na teng si an nong sawng ding maw, nong sawng ding thal la lo, mi school nong pêk la ma ko kan ding ka la, ne ba. Ngai, hat chu sim ding ka dai ding chu, ko chu, ni si an nong sawng ding thal la ka ba. Ko chu, kai kum lo, kai lo, kai kum sing la, kai hai la tu ba. Sa la ko sung na. Ko sung na, hai, tak sung na pêk ni. Ni lam ba tu ba, lam sung na bu sung bu. Lam ka, na tung sung na ba tu ba, ma pil la, ma pil lo na ka. Ke, ma ko chu. Ko sung na le na, pil ka kan pêk la tu ba. Lam ka na ru pêk na tu ba. Ko. Pêk. Tu sa sung na ma. Mawite. An chang ti an mawt chun thei lo. Dada, dada, thu ma ki a. Anu le tang sa ko ni ba. Nak ti le lo ma ko ti a. Apa, dada, anu sa ko ni ko ma mi. Chang ti ba. Exam thâ ma. Ka exam ni ko thâ. Mawite nu, ka kawng tuk dah ko ro, ko chim phone thâ na, Mawite nu. Ka chu ma lo, ka ta ka phone ti. Lai lai, Mawite na ko le. Hasan, ari pun ko? Ko de. Bung ma lo. Ko ma, ko tam. Sering ma. Hasan, ari pun de. Dai, dai. Dai, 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 Hasan ni kan hong kon. Message tu ma lo neng ni. Kan tu tu. Tak kan. Dai, dai, baba lo kun kun. Wa. Ko sawm ko de no. Ko de. Te ba na ka sar. Hasan ni ha ko de au. Nami ma. Ma lo ha message ko sa. Ma ko da ma ni ko ka thei ba ni. Classmate ka Nu le pa ko su kan sim, teacher su kan sim. Len chu pa lo ngai ha, ngai ha. Pa na ka lang ko, ko ni se ko te. Pa mo phi thok thau mi. Kan thei ba ni, cho. Mu na Wesley bang, bai thak kan ni sia, mu na. Thiang ma mi thei lo ma. Buai u, buai ni wa, buai ni ha ko. Mo ni no, mo ni ko to. Sim man sim nang lo, buai ma ni. Hello? Dai, sim ne? Sim ne? Ye, ko, ko, ye. Kan ko, leng song, ko. Hello? Dai. Dai, dai. Ko, ko, ye. Dai, dai. Leng song, ko, leng song. Hello? Hello. This is Suman from Koyna. Koyna, this is Suman. Ngai thei bâk ma. Ngai bâk ka ti ni si ma tu. Ma ta se, bâ, ta ti ma, so ni ka ma. So ni tu tu kai ka ta ko ti tu. Ani le ma ka. Ka tu ni, ka tu thong ti le ma tu ni so ka ti se, ka ti le ma tu ka i ti lo ma. Se, ya ko na ham le ma ko, ko ti. Se ka ha ma, ka ha ma. Kan ngai na rek mat lo. Ki thawm ki thawm ka bai zana bas ka dawng le, bas, hnawt deuh deuh kha, hnawt deuh kha. Zawzawng kha ka dawn le, hnawt deuh kha. Uk deuh kha, uk deuh. Zeitin hawng tu le, na pai lai ma? Tang sawt lo hawng tu kha hi. Aw, hawng tu kha pakhat tu le. Tang bal na her min lo le. Tua tang bal na her min lo le. Kha lo le, aw, hawng tu kha. Kha le. Aw, hawng tu kha. Thu phan nei, sibling kha lai ne, te? Sibling. Sibling ko kha lai? Nei lo, nei lo? Nei lo? Hawng du kha ma? Du kha ma? Che, du kha ma? Thu phan sim na ngai lo pi le la? Sim ko kha lo, le thu le na. Ngai le, nang le ke kong sim le, ke kong lo, ni pai ko ma la. Ka sakua kong a rong lo ni. Phun phai, muk a dik phun phai, a phun phun le, sakua kong a rong lo. A poi thei lo la, na lung na sawng bak la, ke lung na sawng bak la. Poi thei dik a sawng sawng ma. Dik la, sawng sawng. Ka lawmpi la, ka lawmpi la, ka lawmpi la promise kan pêk, 30 pêk lawmpi la, um na, ka lawmpi la. Betul? Ka pai ni, ka lawmpi la. Ka lawmpi la. Ka lawmpi la, sini ka lawmpi la. Um na, ka lawmpi la. Ka lawmpi la. Thinlung ah rai hen nangmah lakah ru, khuadawng ah nangmah lakah, ruah, thinlung ah ru, thinlung ah. Keimah lakah, nangmah lakah, ka pa na tak ka nei, thinlung tak ka hawng ruah, ka zuk tak, ruah lai le ka philh lo, tê mo. Chasi chu ti ka zuk lo ni. Chasi chu ti ka zuk bak lo ta, tê zo, ka zuk bak lo ta, tê ka sim ni ka hawng sa, ka la kiu ka zuk ka. Hawng zuk zuk thai ko, hawng zuk ta na si ni hawng thai bak lo. Nang na ka zuk ni, zuk ka ya ni. Nang na ka zuk ni, hawng thai ni ka zuk ni lo. Ka zuk thai lo, ka zuk. Kum mai le ah, ka philh bak lo, ta ka chim na lim tiang ka ngak lam man ka ngak ko le na sim na ka tak ka chim, ka chun lak bak ko bak le ham tha ka mun ti lim bak ka thai bak lo. Ko lo ah, na sim na ka tak ka chim, ko le pa ni chim ni ka ngai ke na. Ka chun ka ngai bak lo ah? Ko lo ding ko lo ah. Cha ko lo ah. President, kum ma? Kum ko aro. Na bari. Sabar. Na bokal. Mai toro. Mai toro. Tha na kum rong sma hi ka ning zo lai kan pu ka pon sma. Kan ning kum ba tu bar lai zo. Khat ni ro. Kor mi ba pun tangan an song. Kan tu tu lan buat. Ko mi ka jo ka boi mi, boi mi ma chun khak philh mi pon ka tu ka. Boi mi ni ko mi tu na zai kong lai na nei ro ma. Ro ma na han le ka tu kong ka. Kan boi bi en pon kan ba kan tun, pon boi pa, pon kan en pon kan tun, kan tun ni si ta, Sorry, ne? Hello. Hello. Secretary, dam bai? Dam, dam bai, tam sawm tak nak mi ma? Tak nak mi ma, tam sawm tak ne. Mala la, na, kan khuami pu do por pu kha, kan ni tam tum la ya, por kan pa kan pu kha, kan khuami, kan khuami, kan koi bi, karbari, ko bi tang karbari le, so ni he, nang tai ko le, tai pa ma. Oh, wa. Hong kha, mi jam, kan te ko na le, kan ko le, kan la, si mi re kha. Ko dong sung, ko dong leng, so ko le. Mala, mala. Le, na no, ko la, kom se tu. Hi na, kan khuami vang pa ni, ku sim mi, ko rma di, na, ko ne. Ko kal ko ma, hi na, ko na ko ni na ka ding ni ma. President, ka ko sum rek ka ko na hi ko pa le ko ki ti na le. Ko he, ko so na ma ko ne. Kan ka ding ni ko na pa na. Ko ne, ko ne. Ko kan ni. Wa, wa. Kan na ko. Mo tau ne. Mo tau ne ko. Oi, secretary ni sawm ni. Amah secretary ni khawm, amah mit mu te te kan mu le, ka theih te, zan nih zan thum lai ah, na kawlram bal kan tu tu la, an tu tu ma ti. Kawlram ah, amah khawm kha, ka ling sawm le, mun tak tu le, an ti lo, tu tu la, ka se lo na, kan lo, kawlram ah, amah kan kal khawm lo. Hi kan mah ni kan kal ding, kan kal ding mi ko lo le. Kan dik la ko kan kal lo. Mah, lo so la ko so. Mui te pa, nung ko ma. Kan ko he, au he. Kan mah president ma, mui te pa. Oh, zat ko dum ko he, te he, mo. Te ma ma. Tau. Te ta ko ri mo ta te pina te. Tam bai oi ta. Ko ke mo tam lo da ne. Ko ko he. Along kira ngata nak ko ngata ta. Te nang ko duh tu nang ko, hati bang ba, president ah. Mama ko, te lam ko, kami terguna, telephone ni. Oh, te pu lo ro. Ma, nang ko, te ka, ko bak ko. Hi, hawng bak nang ko hi. Nang ko mawite kong khang kha, bak lai ah, hi kan khua, hi bak pa nih kong khang thei lai hnu chun. Zan nih zan thum lai ah, problem bak an, ku na, an kuat ti, an na ti, thei na le. Kong sim, nung ah, kai poi ni ti ma sa, lo ma sa, ko lo, thei na ti, ku. Bak hawng bak dek maw, nu leh pa leh, kan tam mi hawng, I mean, nu leh pa, chau kan si mi te, ku kan nan, koi te nan ki, kan mu nem lo, kan buri ko nu leh pa nem lo, kan ni hawng, nu te leh te hawng kan dim. Mawite kha, mi ni an mu te ke, maw an phone bang te, ki thang bau le, kan te, kan sle, kan mu lo le. Dek in hawng ka thiam lo, hawng sle ni lam ah. Kan sim ual, kan fai ual, mawite mu lo thiam lo. Ka sim dur, kan hawng sim dur, hawng sle. A ngai le, ngai lo, kan dawt tuk lo, kan maw. Na si dur lam. Hawng ah. Tu nan ma. Pura bui tu nan ni pe ki dan la sa kai. Karbari, nan tam ke ne, nan be lai. Nanmah nih kan sim piak le, tha la pa. Mala, mala le, nan mu, na le kan theih na hawng rawh na, nanmah nih kan sim na hawng rawh na, ko. Kan nih than tu kan mu lo le. Ko mi ta le kan te kan sim le. Kan mu lo le. Kan lungthiam lo tu, nanmah nih kan sim le, kan sim khawm lo ma. Um na, um khawm. Oh, ko tu, ti mu ti nu, mu te ko mai na. Ti um ko i na, ko ba ka. Ko pawh ke ko lam ah man, ko se, a lam te. Hi ko ke. Mawite. Mawite. Te pa te la nang ko, hi na me tu la tin tu te, nak ta me. Sorkari chuti tawk kan hawng. Oh, mala. Mawite, tabar, nung tele, nung tele na, kan khuami pa pa de, kan hawng kan pa, kan thei lai, theih hawi di ma, di dong ma, ko ka kan thei lo, zan nih zan thum lai ah, ko tang ko na, tu tu la, na mo mi nu na te le, ti ma o, ti lo mo, te te um le, theih hawi dik reng ma, tla chawk dik hen ma sing ah, kan pan mi nan dik kan lo sung ku reng te han te tang pi ning kan na rong hen. Pastor, hun so kan thei bak mi, hun kan thei bak mi, hazar kan lo chak bak. Oh, chawm si le, khuami bang pa ta ni chun, nan khat mi, theih hawi, han kual mi ko man thei lo na, zan nih zan thum lai ah, ko kual mi kan kual mi bak kha. An hmuh na ni nih chun ngaih mi chu, tu pi han ngaih hep ko ruangah, mai lei chu na sawm lo sele, a ṭha lo ti. Pate ka sawm lo rawh, pate chu, tu phat sim mi tu kai. Sim ko chun. Hun biak tu bang mi, cha ka sim mi, ko lei ni ko hmuh chang bang ma, bang ka hmuh sawm mi a tawng ma, ma lo ngaih hep chun. A hun, nan sawm chu nan sawm kho pala, sawm sele, khuami, tamo, ka ni, tamo tla la ka chu nan sawm kho la, le, sawm kual hen maw, thu tamo, hawi hen, tu ta fa, le ka lu, tin lo, khuami thu, mi thu, bang la ka chu nan bawt kho ba, le, mai lei chu, ko ran khan, ka sawm kual hen maw, thu la maw, hawi hen, mi ni lu um re hen, nan sawm lo, ka chu ṭha lo te. Ka sawm lo, Pastor. Hâwi chun ka lo, ko Moite pa, nan thu hi, Moite hi, zan ni zan thu mai ko, piang ba nan thu mi, bang tla hi, nan sim bang kan ai ni ko kan thu pi na. Ma, ka sim bang la, da dia ma, ka sim tu ta, bang sele, bang ngai pe lo, da dia ne ka la. Nanmah tla le ka hawng beh beh. Ko mi ma pa nan chang mi karbari nan thar nan dara. Kang buri tu nan chang mi ne. Ama jung hawng nan thar nan kan tong tung lak e. Nan kan nei ruangah, Moite nu le kei tong tung ka chang mi. Nan lu na. Lawmthu man na. Lawm kan nei ko Moite pa ni tu ni ke rang na lawmthu man chin na tu Moite pa mai lai kang. Nan ni dong sungkhur ni na, Moite pa, nan thu nan nei, mai le ka na sungkhur mun ka na kai, mawk ting ve ka, mawk ting ve ka, kun dang, phai dang, nan ni tu lung na klam kho ma, kan phat lo, kan ni tu kan lung na klam ma dang, kun dang la tu lung lo, tu te sila tu lo, kan kho mo, kho ma, kan lung na ka dang, lung hep lung a, kan ni tu ti, lung pa sila tu kha ma, le kanni khawm ni, kan na kang ni ma la, na, Moite, lung tu na mo, na karbari kai, president, hâwi mawng la, min wan, min sinah la kan lei mawng la. Le kanni khawm kha, nan awng kan sila, nan sim bâk sila, kan ti na, Moite pa. Ma, ka sim la, le lo, ma, ka sim tu ta. Ma le lo, hâwi nan um pa lo, ma pa, president na. Ma, le nanni dong sungkhur khawm kha, kan dong sungkhur, ka kho ding hen. Leiliau thawmhnaw, Pathian sinah thawngpainâk kan theih si na la, kanni khawm, na, tu bang lak ah, tui khat tu, Khristan khawm ni, tu bang lak ah, tui khat ding mi, ta, tuan dan lak ah, kan kalpung khonâk ding hen, tak kan kalpung ding hen, kanni khawm, kan sung ni khawm, thawngpainâk kan theih si bâk, ni ti wa. Kan theih si na la, president. Le, kan lo. Kan lo ding kan ti, tu lo, ta pawh se pawh kan ding ta ding mi, ta puri. Mawk ko nei kan se, na, wan ko, wan, ta ko, wan. Nan i mut la, nan i mut la, kan lo na. Wan, kan lo to, kan simi la kan lo bun ti pa. Ma kan lo, kan lo. Kan le kan lo, ui kan lo, ui te mo, kan le kan lai bun kan lo. Lo kan lai le, bun pa le. Ma la, ma la o. Ko jung ko lo ne, ui ti pa. Kan lo i ni kan tim tla lo kan ni ko ne. I ma sa ko le. Lo kan lo ne. Ui te pa mai le kan lo ko en bun pa la lo e, ui te. Apa bui man hawng dawn bâk me. Ko si lo, ko si tau ri, ma tau ri. Si lo ko, si lo ko, tau bâk te, ko bâk, tau bâk te, ka thei bâk me. Ko te no ke tu, ko ha tu ka ni tu ka na se tu su de. Ka ni tu se mi e rat na ma. Na ko da ko ri, mi na si ko bâk ko, ko bâk. Tu ka thei si ko. Eh, ông nói gì nó, tôi học tốt cái việc thi phải. Xin mời khóc, khóc đen rồi, Dah tang tu, dah tang tu, tu thei ko suma. Thei ko biar tu thona lo tu bo ni. Mai dah tang tu, malam tu, ba tu, ko na la tu, ko ni tu, lu ka si ko, mai lo, tian lu ka si, kok na kan lu ka si, sa na kan tu ni, kok na ti ka si, mai tu lo tu. Tei ka tla rawh. Tei lam chang chu chang thiam lem lo. Thusim tei tei nei ngai la, thusim khawm ngai lo ne. Nang khawm tha sim thiam lo, kan duh tuk le. Na ti pur lo kan lo. Nang kan duh mi, kan sual mi, khual mi tla mi maw? An hawng fai ve bawk chu le, kan sual mi chu kawikawi bawk tla sin ve. An ri ni ko, ma fai bawk chu le. Ngai ve thu pa sin thu pe. Ma fai bawk ko bai. Ma kum bi ma. Ka kum bi ma. Ka ba le si ko no la da thu no da ko so to ya. La ne ho ka ho te de ka ni sa la da su da. Ka nu le pa, ina, zong sung le pa. Ka nu le, zei ta, zei sim lam, pa, zei ta, zei. Mun nang du bang ni, ma ko. Ngai le, pa. Ngai le, OK. Bila ta, ka, ma ko, bila ka. Koi ma. Koi ma, ni ko bi chu na. Koi ta. No. Ni aro. Nu te ma san ti hawng re ne. Nu te. Nu Philippines. Awa. Ka zong sung nu. Asan, ka na lu ka ri. Mungkin nak ka lu tu ri, mungkin ka zong sung nu. Zei u hoi lam ri. Zei ka zong ri lu tu ri lu an. Lu na, no ka lu. Hoi, na lu ka sip. Kan bupi le bupi lo chu thudang mun rep tani chu tlang mi, kan nih hen kan sang kua bang zei, zei la na hoi bupi mi. Kan sang kua bang lo, kan phun a bang lo, nan mi sim mi khawm si le chu, pakhat pakhat kan um ving rawh, thil te chu nan pal kho ba. Rawh, pal ka Moite na, sang kua na te, phun na te, hoi mun na bupi lo, sto in na kan um ba lo, zei hoi le na he. Nangmah tu ba, nang mi, nangmah tu um mo, te ne, te lo. Koi ba. Lo chun khat thu sim kei le ka dai lo chun a pa na, a pa hawng lo chun pa na sim khat ba ka pa sai sim ba. Dai sim khat lo tu chun nama sim. Koi ba, lo koi sim, koi lo a pa na sim ka lam ka. Sim ko la ka ni. Ka ba, ka ba. Nuti, ina, toi, ina, ka ba. Nuti, Nuti oi. Oi. Oi, oi, con. Hawng kal lo na, sawt thar rawh. Nih ka pi nih ka ti thar. Aw. Ka dam bai. Ka dam, nan dam bai bai. Ih, ka dam. Hasan na pi nai ta bai. Ih, nai ta, ka tau ka reng tau ka ti thu ka ti. Hasan na pi nai ta mawng ta khai pi mawng khawng ta pi e, palat mi. Aw, hai ma, nai ta. Tlang mi ta bai? Tlang mi. Chera, Pi me ni ban nei lo me, ka nei mi thei ma. Ma le ma nei mi lo mi chu. Ka duh mi ba ba la. Ka nang hoi nei mi a um la. Ka sa di ta do mi mu lo ma, ani ba an no mi e. Ma ta. Ṭawngṭai bang thiam ma kha. Sim ding ma ka duh ta, a sim ding ṭawngṭai ka kham. Ma ka hawng sim na ding bu bak ta, a sim ding bawk ding bak ding. Ṭawngṭai thiam lo chun sim ding. Nang kha ka pai nga, ṭawngṭai tel ding. Sim ding ma ka duh ta, a sim ding bawk bak ding. Sim ding na, a sim ding, sim ding. Atu la ka ṭawngṭai tel ding. Che, ka ni chu ka nei ve ni ban nei lo mi, ka mual tho ni mi rawh. Ei lo ding mi ta ta nei ni e, ta khu ta ring na. Ka ni na kha ta ka pai da, pa la ta ka ni ni pai kun ka tho ma. Ate, ban nei khawm an nei lo, an rim sia sia. Kan rei rak ha san lam an sim lo ma. Sim ta. Kan mu kan tak ma tha mi ba ko ni sele ma khawm ma ko na. Nute, adik ko, ni pi nei mi ko. Nang i mi ta ding. A nu ko chu le kha sam kha nuk teng nuk teng. Ani mang kan nei mi te a ka te sa nei ta ka ko tu thok chok lo. Sa ni sok me ni a lo ma. A ko ta, ni ta lu pi. Nai khat. Ma sok a, sa ni bang tu le ma tuk tuk ti. Ko tu no te, sok a ri ba, ka la ra pe ni ka ni ta ba ti ri. Ni ba ma ka ai la, pe su re ka la le ka ai la ti su tu ve. Thil siatna khawm thil tawng lo. Fâk siat mi nei ti khawm thil tawng lo le. Ko le. Ka ri se me em ka sa le. Ka tawng la ti dang sai ko. Ni dam tlai dawng ta, sun en na tlai te, tlai le, thu ngai le, in lam sawk ni kei na ni in kum kha lo. Anu seh, pa seh, nang seh. Zei ti ding nang duh me? Than ma. Nunu na pa nih nunu lem lo te ma. Kuak mi kan mu ma ni nang office tu mi zei te. Kini nu hong ki nu tu nang son te lo. Ka pa tu hong mi hong kan nang hong ma tu son te lo. Mo kan hong tu son te lo. Zei ti nih seh tu mi seh te. Kei ku ka lo ya. Nang ka salva ko seh din na. Ka na nun na nun sa nun ba ni ka la ka sa ba. Chawlhbang nih khat la, nu le pa thu ngai nih khat lo ma. Kan u nan sim lo ve boi na. Kan u bring ro tu na me thu le thai siam ding ma ro. Kan u nan ka sim mawk si kan u nan kan duh le sim me. Ka tawng ding thai lo ma thu. Sim mawk si tu ve. Ken, u nan duh ding tu bang te, u bang tu bang te lo. Kha nan ko ding a tawng lo si ba. Ka pa bawm an hawng pil a so, kawr hawng a hawng a so, kawr in na ram sa lo, kawr in, kawr hawng a hawng lo ma so. Skawt se kei tu bak te. Oi te. Dur ku beng. Ka tu bak te tu sa ni. Kai. Ni tu tu bak tu bak kei ni so tang ni tu khong ni so, nang ke tu lo ke tu mi, nang ke tu lo ke tu mi, mi nang tu mi lo ku thai lo mi. Nang hoi ni mo ko na nai. Ko na da ka ni mo don. Ka sa bawm na bawm ding her la, bawm na bawm ding her la, la tu suak la nang hoi ni na. Nang hoi ni na sa ra tu la ya. Ada di so, dai pan dai ko ro ko. Itu tu suak kan, ta ra pan.